E ajonduèi, quand decidèrem de tornar plantar la vinha, jo diguère que caldrà far una cava cooperativa, un gropament per vendre nòstre vin, ara que se pòt pas far coma un còp èra, e ara naturalament tot a cambiat. Me metèron responsable del sindicat en 1961. I soi demorat tres ans, 30 ans, d'aicí qu'en 91. E a partir d'aquí, totjorn parelh, en aquel sindicat èrem quauques-uns, mès quand calguèt montar una cava èrem pas que quatre o cinc. Bailère de tonèls o de folièiras per avançar, parce que naturalament aviam, en començant, pas res, aviam loat una vièlha granja per far cava, e comencèrem coma aquò. La Cambra d'Agricultura compreniá que voliam far quicòm, e se decidèron a nos ajudar un briat, nos crompèron quauqua cuba, puèi crompèrem un truèlh, un pressoèr de citra, qu'èra pel Segalar amont, començant d'una dròlla de via. E metiam lo vin en botelha amb una pichòta tirusa que tirava quatre o cinc botelhas al còp, e comencèrem coma aquò. Aquò èra remarcable, parce que aquò èra la pus pichòta. E la segonda annada que montèrem los estatuts, un estatut, un reglament de cava cooperativa, en aquel moment. Dins d'una cooperativa, caliá que tot lo monde agèsse la mèma confiença. Caliá que tot lo monde sièsse seriós, e caliá pas dire, moi, je veux que ce, aquò siá pas tant, cal èstre seriós, e la cooperativa fa la diferença en rapòrt de qualitat, aquò es normal. Jo defendiá totes los viticultors, e la Cadaumà voliá defendre pas que la cava. E voliá ajure l'apellacion pas que per la cava. Aquò fa que jo ère pas d'acòrdi. E en final, calguèt ben que lachèsson. E ajonduèi, los que mai fau, los que son individuèls. Oc, es pas gròs, aquò's una pichòta cava, parce que l'apellacion cobrís pas una granda surfàcia, aquò's pas coma dins de regions que i a de vinha pertot, aicí avèm causit pas que los airals los melhor plaçats que poguèsson far lo melhor vin, e quò fa qu'avèm pas de gròssas surfàcias terriblas. I a agut aquò que nos a ajudat bravament, una renovacion de la region, c'est-à-dire que totes los païses qu'èran susceptibles de plantar de vinha au tocat de subvencions, los proprietaris, per poder cedar lor terren a aqueles que volián plantar de vinha. Ah, me soven pas la superfícia de l'apellacion en vinhas classadas, es pas bèl. O ai pas al cap, sabe pas exactament quant aquò fa, parce que ne planton, cada an planton de vinhas. Los que pòdon, qu'au un dret de replantacion, e que vòlon plantar de vinha, aquò d'aquí o sabe pas, pòdi pas dire quant i a de surfàcia, aquò es pichon, surfàcia d'apellacion. Lo vinhòble de Marcilhac, dins lo temps, pareis que i aviá agut 3000 ectaras. Mès sai pas pus ont ne sèm ajonduèi, perque tot lo monde, totes los environs avián de vinhas, e quò fa que ajonduèi aquò s'es abandonat, demòra pas que lo centre de l'apellacion que fa lo vin, que pòrta lo vin a la cava o que fau lo vin. I a quatre o cinc proprietaris individuèls que fau lo vin per elses. Lo pus reputat, aquò's Laurenç a Claraval, el que recep de cars, de quauques dos cars per jorn que venon de Borgonha, d'aicí qu'en Alsaça, o en Champagne, que venon visitar nòstra region. Mès avèm tornat plantar tot aquò qu'èra estat comòde a replantar, o avèm replantat. Ara i a de cuèis, de l'autre costat, en fàcia, aquò penja talament que jo i ai pas jamai vist de vinha. O au tornat plantar ara amb de terrassas.